Sumokol di pagi hari. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Kita mo memulai lagi kita pe aktivitas di pagi hari yang indah dan cerah ini. Ini air di teko tadi pagi kita pe mama so kase panas, jadi kita tinggal mo beking te gula no, nda perlu mo taru ulang ini air. Karna tadi ta so raba masih panas kendoon. Oke dang, langsung jo kita taru air panas di gelas dua ini for kita deng paitua. Abis itu ta mo se bale ini di kompor tekonya. Next, ambe gula pastinya for mo taru di te gula. Oh iyo kote, ndak lupa ini daong te ada di kulkas, kita ambe jo dulu karna mo se pake daong te sebelum taru gula. Macam-macam katu kang, ada tu pake daong te dulu, ada tu pake gula dulu. Ya, de pe inti pokoknya mo jadi te gula. Nah, so di tahap mo taru gula, kita taru jo secukupnya. Kong abis itu kita se bale ulang ini daong te, baru selanjutnya se bale ulang ini toples gula. Sekarang kita mo goyang dulu ini te gula supaya dia tacampur de pe gula-gula yang kita so taru tadi, iyo to. Nah, so mantap skali, te gula so siap. Berikut apa coba? Nah, kita mo beking roti ini. Kita ada mo beking roti tawar pake Ovomaltine yang crunchy-crunchy dang. Ngoni so tau to, ini pertama kita mo beking satu lapis jo dulu. Nah, itu de pe Ovomaltine so dapa lia to, memang mantap skali karna torang salah satu penggemar Ovomaltine. Jadi, mo beking roti pake Ovomaltine. Deng katu le paitua memang da request roti pake Ovomaltine pagi ini. Oke, klar satu lapis, kita tambah satu lapis lagi. Ini so de pe video so klar. Next, kita mo se bersih dulu meja. Seperti biasa talimburan, kita se bersih dulu kong kita mo lap dulu ini meja supaya nanti tu te gula deng tu roti so siap mo taru di meja. Kong nyaku bole mo sarapan roti dengan tenang dan nyaman. Nintau kiapa kita kalu da beking video babersih-bersih meja bagini, basosapu, kalu ja lia-lia ulang de pe video dang kong dalam mode cepat. Rupa ada kepuasan tersendiri ja lia video babersih-bersih bagini. Bagimana deng ngoni? Nah, ini kita mo buang ini botol Aqua plastik bekas. Mar kita se, apa ini, kita se penyok dulu supaya dia ndak makang tampa bagini. Next, kita so mo ambe ini roti dengan te gula, kita mo pi taru di meja di luar supaya le kalu paitua mo makang so ready di meja makang. Nah, mantap to, kurang de pe te gula mo menyusul ini. Mar sebelum kita mo sumokol ini roti, kita da lia-lia ini jalang, jalang le kata, lante, kita da bale-bale akang rupa so baabu skali kendoon e. Jadi kita memutuskan for mo basosapu dulu sebelum makang roti. Mari jo torang basosapu. Kita sosapu samua tampa, mar ya cuma terbatas jo tu kase muncul di video bagini kang, karena mungkin kalu samua kong mo taru di video, oh tolong, panjang kendoon. Ele kan ja baedit-edit, lengkali kita so kurang ja potong-potong, ja se cepat-cepat, karena kalu talalu panjang pastiu le orang bauni to, deng kita le rawoi baedit talalu lama. Sampe di dapur, abis sosapu, kita se bale ulang ini sosapu pa de pe tampa katu no, kong kita keker dulu ini cuaca di luar. Nah, ngoni lia pe cerah skali. Lanjut jo, kita langsung mo isi puru dengan tu te gula deng roti yang kita da beking tadi. Ah, mantap skali to, kalu so bersih bagini tu meja, tu lante. Bole mo sumokol dengan tenang. Mar ini sambil bamakang, bagigi, astaga, masih barasa-rasa karena tu kaki so pasti, tu kaki le kata, tu gigi so pasti masih saki katu e. Oke dang, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!